ཡ་དེ་ནེ་ཚང་མ་ཞུ་ལེ། དེ་ནེ་རྒན་ལེ་མཁན་ཟངས་དཀར་ནེ་བཞུགས་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། དཀར་ཤ་ནེ། དེ་ནེ་འོ་མི་ན་ཕེབས་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། 3 ཏ་རིག་ཚུགས་པ་ཅི་ག་འོ་ཏིན་ལ་སྐོར་ཏེ་ནོག། དེ་ནེ་ཐོ་རེ་ 12 ཏ་རིག་གི་ཏིན་ཚུགས་པ་ཡུ་ཆེ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཁོང་ལེ་མཚན་ན་རྒན་བསོད་ནམས་དབང་ཕྱུག་ཞུ་ནོག། དེ་ནེ་ཁོང་མི་ན་ཨི་ཀ་ཕེབས་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ལགས་པ་ཚང་མ་ཁོང་ནེ་ཡང་ཚིག་གསུམ་མོལ་ཆེ་ནོག། ཁོང་རང་ཆོ་ནེ་དེ་ནེ་སྐབས་གསུམ་མོལ་རྒན་ནེ། ད་ལགས་སོ། ཨི་ཀ་མི་ང་ཞ་གཉིས་མ་ནེ་མི་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་རིང་ཚགས་པ་ཨ་ཚང་ཆོ་ས་ནེ་ཧི་མ་ལ་ཡ་ནེ་དེ་རིང་ཨ་རུ་ན་ཅལ་ནེ་ཡོང་། གུ་རུབ་སི་ཀིམ་ནེ་གུ་རུབ་ལ་ལེབ། དེ་ནེ་མེ་ག་ལ་ཡ། མེ་ག་ལ་ཡ་ལེབ། ཏྲི་པུ་ར་ནེ་ཡང་ལེབ། མེ་ག་ལ་ཡ་ནེ་ལེབ། དེ་ནེ་མ་ཧཱ་རཱ་ཤྲ་ནེ་ཡང་ལེབ། དེ་ན་ཚོ་ལ་ཚོགས་པ་ཚང་མ་ཡོང་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ང་ཏང་ཅང་ལ་ཤེས་ཏེན་ཡོད་དོ། དེ་དུས་སྐོར་གོ་ཤེས་འདུག་ཅེས་ཞུ་ཡིན། ང་ཆོ་ནེ་ཡ། ཡ་དེ་ནེ་ཞུ་ལེ། དེ་ནེ་ངེ་ཆོ་ནེ་དེ་ནེ་ང་ཞ་ཡིས་ཀ་ཨི་ཀ་ཡིན་ཡ་ལེ། ངེ་མིང་བསོད་ནམས་ཟེར་པ་ལེ་ཆེན་ཏེ་ང་རྟོགས་པ་ཡིན་ཡ་ལེ། ཨ་ཆ་དེ་ནེ་ད་ང་ཏང་ལ་དྭགས་ཕྱོགས་ནེ་མི་སྐྱོད་ན་དེ་ནེ་བདེ་མོ་འདུག་གོ། ད་དེ་ནེ་ད་སངས་རྒྱས་ལ་ཞབས་ཏོག་ཅི་ཙོགས་ཤིག་གི་ཇོན་གྱི་ཆ་ཆེ་འདུག། དེ་ནེ་བན་ཏེ་ཨ་ཀཱཤ་བླ་མ་ཨ་འུ་ཚོ་ན་དེ་ནེ་ཨི་ཀ་ཕྱག་ལས་རྒྱ་ལ་འདུག། ད་དང་དེ་རིང་མ་ནེ་པ་མི་གྲངས་མ་ནེ་མང་པོ་ཕེ་ལ་ཡ་ཆེན་ཆེ་བ་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཧ་རི་ཡ་ན་ནེ་མ་ནེ་པ་དེ་ཡང་ནེ་ཏེག་ང་ཏང་ཨེམ་པི་ཨེལ་ལན་པོག་གསུམ་བཞི་འདུག་ག་ཅིག་མི་ལེབ། དེ་ནེ་ཁོང་ནེ་མ་ནེ་ཨ་ཆོ་ཏེ་ནེ་ན་མ་ནེ་དེ་པཎྜི་ཏ་ཚང་ཀ་ལ་མ་ནེ་ཡ་ཐིང་ཟེར་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་སྐུ་མདུན་ལ་ད་ས་ཁོང་ནེ་ང་ཏང་བེའོ་བོད་ག་ཡ་ཊེམ་པལ་ནང་ཁུལ་ཁོ་ར་ན། དེ་ནེ་ཁོང་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་སྐུ་མདུན་ཡོག་པེ་ག་ད་མཇལ་ཁན་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ནོག། དེ་ཡོག་ཁོང་ནེ་ཤིབ་ལིང་ཅོ་ཤིག་ཡ་ལེ། འོ་དེ་ཤིབ་ལིང་པོ་འོ་མི་སུ་ཆ་ས་དེ་ནང་ང་དེ་བོ་མི་རུག་དེ་ཀ་སངས་རྒྱས་སི་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་སྐུ་པ་རང་ཕུལ་ལེན། སྟེང་ནེ་དེ་ནེ་འོ་དེ་ཀ་ནེ་འོ་དེ་སངས་རྒྱས་པོ་ཁོ་རང་ཁོང་ནེ་ཅ་དེ་དེ་ཀ་ཤིབ་ལིང་ཅོ་ཤེས་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་དེ་ཕི་ཡ་མ་ནེ་ན་ཟུག་སྐྱོ་མོ་འདུག་དག་ས། དེ་ནེ་དེ་རིང་ནི་སྒྲོལ་མ་ལྷ་ཁང་ནང་ཆ་ཅོ་མི་ཡ་ལེ། ད་པིག་སི་ཡང་ད་དེ་བོ་ཅུ་གོ་ཐོ་རེ་ཞི་པེ་ཅོ་ཡེ་པེ་ཡིན་ན་ཡིན་ཅེ་འདུག་ཡ་ལེ། 20 ཏ་རིག་ཚུགས་པ་ཁོང་ནེ་ཀམ་མ་ཆ་ཅོ་མེད་ཙང་། ད་དེ་བོ་ད་ཁོ་མ་ནེ་ཁོང་ནེ་ཨལ་རེ་ཌི་ང་ཏང་ཅི་ག་ཅོ་ནི་ནོག། དེ་ནེ་འོ་དེ་ནེ་ཏ་ཁྱེད་ན་འོ་དེ་ཧ་རེ་ནེ་འོ་དེ་རཱཇ་ཀུ་མར་སེ་ནི་ཟེར་ཁན་ཅིག་འདུག་ཡ་ལེ། པ་ག་ཌི་གོན་ཁན་ཅིག། འོ་ནེ་དེ་མི་འོ་མ་ནེ་ག་ཟེར་དེ་ཁྱེད་རང་ཚང་མ་ཨི་ཟུག་གི་པན་ཌུ་ནོག་ཟེར་ཅེ་ན་ཡི་སངས་རྒྱས་ཡི་ཚང་མ་འདུག་ཟེར་དེ་ནང་ཁུལ་བླ་མ་ནང་དེ་ཚང་མ་ཡ་ཐུག་སོང་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ང་ཡོད་ཅིག་ཡ་ལེ། དེ་ལ་དེ་ཙོགས་ཤིག་པོ་མ་ནེ་མ་སོང་། མ་ནེ་ག་ཟེར་ནང་ཁུལ་ཙོགས་ཤིག་ཡ་ཐུག་ཡ་ལེ་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ད་དེ་བོ་མན་པ་དེ་ནེ་ད་མ་ནེ་ཚོགས་པ་མ་ནེ་མང་པོ་ཞིག་འདུག་ཡ་ལེ། ད་དེ་རིང་ཏྲི་པུ་ར་ཟེར་ས་རུ་དེ་ནེ་ད་ ཨ་རུ་ན་ཅལ་སི་ཀིམ་དེ་ཚང་མ་ནེ་མི་ལེབ་འདུག་ཡ་ལེ། ལེབ་ད་ཨི་ནང་མ་ནེ་ཀ་ཚོགས་པ་ང་ཅན་འདུག། དེ་ནེ་བླ་མ་ཞིག་ཨེ་ཀའུན་ཊ་བོ་གོར་མེན་ཊ་ཅོག་ནེ་ཕི་རི་ཅོས་ཏོ་ཡ་ལེ། ད་དེ་ཅི་སོང་ད་ཅི་གོང་བ་ཀ་བེང་སྐོར་པིན། དེ་ནེ་དོ་མན་པ་ཡང་ཁ་བར་ཅི་དང་དེ་ནེ་ནི་ཏིཤ་ཀུ་མར་ལ་དེ་ནེ་ཨི་ཀ་ནེ་ཨིན་ཝི་ཊེ་ཤན་ཀཱཌ་ཁྱེར་ས་དེ་རོགས་དེ་ནེ་ཨ་ཀ་རྒྱ་ལ་སྭ་གཏ་སོང་ཏོ་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཅི་ནང་ད་ང་ཏང་ལ་དྭགས་པ་ལ་ཡུལ་ཞུ་ཤེས་སི་ང་ཞེ་ཅི་གེ་ཡིན་ཡ་ལེ། ཞུ་བ་ཆེན་མེ་ཡིན། ད་དེ་རིང་ཐོ་རེ་ནེ་ཕར་ལ་དེ་རིང་ཐོ་རེ་ནེ་ཕར་ལ་ 12 ཏ་རིག་ཚུགས་པ་མ་ནེ་རང་རང་ཡུལ་ལ་དགོན་པ་ལ་སོལ་ཁ་ནང་ཁྲིམས་སྦྱོར་མ་ནེ་རྒྱས་པ་ས་ལ་ཟ་ཅོ་ཟ་དེ་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ད་དག་ས་ནེ་ས་ལ་ཁྲིག་ཤོད་ཅེ་ནོག་ཅེ་ཟེར་ན། ཐོ་རེ་ 12 ཏ་རིག་ང་ཏང་མ་འགྲིག་ཡ་ལེ། 12 ཏ་རིག་ག་ཅིག་པ་ད་ཡང་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཅིག་ཆ་ཞིག་ཅེ་ཞིག་ཡང་མི་ད་འདུག། དེ་ནེ་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཆ་ཞིག་མ་ཆ་ཞིག་དེ་ད་རྒྱ་གར་པ་ཚང་མ་ནེ་ཅི་གའོ་མི་ཤན་པོ་མ་སྟྲོང་འདུག་ཡ་ལེ། དག་ས་ཚུགས་པ་དེ་ནེ་ཡིན་ན་ཡང་ཅི་ནང་མ་ན་ད་རྒྱ་ལ་འདུག་ཡ་ལེ། ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནེ་ཡང་མང་པོ་ཞུ་ལ་མི་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། Thank you.